Yakob bön 12 na' kon rlau. Kon rlau Yakob bön ka Lea rmüh na'nai: Ruben, an la kon kal, Simeon, Lewi, Yuda, Isakar, ka Sebulon. Kon rlau Yakob bön ka Rasel rmüh na'nai: Yosep ka Benyamin. Kon rlau Yakob bön ka Bilha rmüh na'nai: Dan ka Neptali. Bilha la kuai ta rna on Rasel. Kon rlau Yakob bön ka Silpa rmüh na'nai: Gad ka Aser. Silpa la kuai ta rna on Lea. Yakob ayoh Yosep kalei te nyek kon rlau an kanua. Nyion na'koi, an prö nau ta mu plah ayo tuong krak lalü on Yosep. Bong ka Yosep bön 17 kumo, an ban kek mtuk ka sem ai an. An pruong chok mbua te mah rna ta o ka sem ai an ta. Mah ai Yosep dang mbua lai ayoh Yosep kalei te lai. Na'koi lai sa'ar lalü Yosep. Ka lai ta riap pai moi rmüh o ntau chok Yosep. Bön moi sadau Yosep mpau. Tơk an ati on mah ai an sangat te panau, an pai: Nyek mah hai sat doi tøng trai. Ma bong koi tơk kandap doi kau tayưng tơnong lalü. Ma kandap doi nyia, rum nyek mper kandap doi kau. Ka kandap doi nyia kukuh kukuai kandap doi kau. Wet an pai na'koi, mah ai an apløh lah pai: Nana mai khut? Mai kat sot hi bo? Ka kat tia pernya hi bo? Na'koi lai sa'ar an kalei te nyung en, nyion te panau an ka te pernai an pai. Bön muhøp en Yosep mpau sa. Ka an ati on mah ai an sangat te panau an. An pai na'nai: Kau mpau sa. Se nyia sangat. Bön mat manang, rlang kasai, ka 11 lam mentor. Chø nyek mah rmüh koi kukuh kukuai kau. Na'koi lai sa'ar an kalei te nyung en, nyion te panau an ka te pernai an pai. Yosep sarøh panau on mbua an dang ti te rmüh koi. Mbua an nyop, ka apløh an pai: Panau apløai ntau ka na'koi? Nana mai khut? Kau ka mpi mai, ka mah ai mai la kukuh kukuai yah møng mai ti bo? Na'koi mah ai Yosep ta yoi hơm lalü an. Ma Yakob chø doh mah rmüh nai ti rngüh.